انساناں کی ٹھنڈے پانیاں کولوں ڈر لگنا تا بھیڈاں نا تا کیا سوال ہے؟ بھیڈاں کی وی ٹھنڈ لگنی ہوسی، انہاں بھیڈاں نہائی دھوئی تا فر چڑھنا وا مرگاں بچ۔ تکو تا اے کسا چائی تا لگے ہیں ڈابی بی سٹن۔ اے دیکھو، پارو ایسا جانا ہی نہیں پانیا وچ۔ پارو ہی لگا پانی ٹھنڈا۔ السلام علیکم ناظرین، میں تساں نا دوست نوید انجم، تو تس تکنے ہو مالی لاڈے JK یوٹیوب چینل تا۔ تس آج تکی سکنے ہو ماڑے پچھے اے پارو دھویا کرنے ون، تکے کسا بی سٹسی ہے۔ او ڈابی وچ پھینکی آ۔ اے جڑا سیزن آ نا، ہن پارو شارو دھونے نا سیزن آئی آ وا۔ اے فر پارو دھوسن تا انہاں نی جڑی وے نا ان، جنہاں نی ان ہوسی او کترسن، اس تے بعد فر جاسن اٹھی ڈھوکاں بچ۔ جلو آج انہاں نال گل کرنے تا آج میں تساں کی شغل دساں کہ بھائی پارو اے کسا دھونے ہونے۔ تس تکی سکنے ہو، اے جڑے انہاں کچھ پارو دھوتے ون، اے بڑے نے بچ پانیاں نے دھونے واسطے۔ آج لگی نی آ دھوپ، بڑی سوہنی دھوپ لگی نی آج تا۔ اگر اناں نال لگی نی ہووے، مینگنا شینگنا لگی نی ہوون تا او فر ان کسے کمے نی نی ہونی۔ جیڑے جیڑے بھرا میری ویڈیو تکنے ن، ویڈیو وی لائک کرو، کمنٹ کرو، دوستاں نال شیئر کرو تاں کہ باقی لوکاں وی پتہ لگا کہ بھائی پارو شارو کسا دھونے ہونے ن۔ اے جیڑے بھرا ون اساں نے، ٹھنڈے ہوئی گے ن خاصے، پارو دھوتے نی نا، بچارے کمبیا کرنے ون۔ آج سوہنی دھوپ لگی نی ہے، تھوڑی دیر بعد دھوپ وی سیکسن۔ تا ہنے میں تساں دساں نظارے کہ پارو چھنگی چھنگی کسا ڈابی ڈبونے ون۔ پچھے وا برف، تا برف پگلی آؤنی ہے۔ انسان وی ٹھنڈا ہوئی جانا وا۔ اے آندی نے بھیڈ آندی نے، تکیو اسی ٹھوکسن ڈابی بچ۔ اے چائی تا اے بغیر ڈابی بچ اگر ایسا پھینکن وی نہ تا اے پارو پانیا بچ ایسا جانے وی نی۔ او تکو نا بھیڈ کسا نسی جلی ہے۔ انساناں کی ٹھنڈے پانیاں کولوں ڈر لگنا تا بھیڈاں نا تا کیا سوال ہے؟ بھیڈاں کی وی ٹھنڈ لگنی ہوسی، انہاں بھیڈاں نہائی دھوئی تا فر چڑھنا وا مرگاں بچ۔ بھیڈاں کی پانیاں کولوں ڈر لگنا، ٹھنڈا پانی۔ تساں تکی سکنے ہو ماڑے پچھے پارو، تا اگر ترے چار بندے نہ ہوون تا اے پارو قابو ہی نہیں آونے۔ کوئی پارو کدھر نسنا، کوئی کدھر نسنا۔ او وی آج فر نہانے نا سوال سی، ٹھنڈے پانی نا سوال سی، پارو نہان کس طرح؟ دو بندے نہایا کرنے ن، پاروواں کی دھویا کرنے ن، تا پچھے ماڑے تکی سکنے، ایک بندہ انہیں ڈکیا کرنا، سارے جوڑی رکھیا کرنا وا۔ اے تکو اے بھیڈ کسا نسیا کرنی ہے، ٹھنڈے پانی کو بندے نسنے ون۔ ایک اے ون بھرا جی، انہاں لمبیا میا نا ایک سے بھیڈا کی، رگڑی رگڑی تا دھویا کرنے نس، کیونکہ جتنی بھی مینگنا شینگنا جڑی بھی لگی نی ہے، پاشا لگی نی ہے، ساری اللہ نے۔ تا جے ٹھنڈے ہوئی گے ن تو کوئی، تا اے تکو لایا کرنے ون دھوپ اتھا پڑیاں چڑھی چڑھی تا۔ آج کل جتنے ہی پارو ن نا، اے تا اے لانے اتھے ن۔ اے تکو نا جڑا چرا شرا وا نا اے مسا ہی مولیا وا، تا لوکاں گھاہ شاہ اپنا نہیں ڈکیا انہاں رکھاں بچے۔ اے پارو اتھا لائی شائی، چرائی شائی تا اپنا گزارا کرنے ونے۔ اے ون اساں نے بھرا ایک، تا اتھا جے جڑے پارو شارو ڈکنے ون۔ تا تم یا گل دسو منا کہ ات کنا دن ہور رہے گا تم؟ ہم کو تقریباً 10 دن ہور رہاں گا۔ 10 دن ہور رہے گا؟ 10 دن بعد ڈھوکو جانو ہے؟ بساکھ ما جانو ہے؟ پہلی بساکھ جانو۔ پہلی بساکھ ما جانو ہے؟ اچھا ٹھیک ہے۔ تا کنا پارو ہے تھارا کول؟ پارو کو تقریباً 150 پارو۔ 150 پارو، تا لوکاں کا بھی لے جاویں؟ نہیں لوکاں نا جاتا، اپنے۔ لوکاں نا نہیں لے تم جاتا؟ کوئی لے جاوے نا لوکاں نا کہ رپیہ وا دے دا۔ ہاں، کوئی اسے طرح لے جی لوکاں باہر کو مال شال لے جی، اپنا بھریا کو سامن شامن واسطے۔ اچھا، مزدوری لی اس واسطے۔ اچھا، آج تم آیا ات دھون واسطے ات؟ ہم دریا پر آیا، دھوواں نا بھیڈ، گارا شارو کرے پرنو ہے ایویں گارا نا۔ گارا شارو پرن، تا انہاں نا کد کپنو؟ ان شن کپنی آ کہ نی؟ ان کتراں گا، ہالے اگست کے بچ کتراں گا، بھادرا۔ اگست ما، بھادرا ما؟ ہاں، بھادرا ما۔ چاریں کت، ات رکھاں ما ہی؟ ان رکھاں ما سیال چرے، اپروں آویں، کروں فیر اسے بیلا شیلا ما چرے۔ یو تکے تم، ات رکھاں ما یا چارے شارے، اگر ات گھاہ مول گیو نا تا لوکاں گھاہ ڈک چھوڑنو ہے، تا انہاں نا چڑھ جانو کتے، ڈھوکاں۔ تا ڈھوک تا فیر کد واپس آنو ہے ڈھوکاں توں؟ واپس کتک ما آنو۔ کتک ما آنو ہے؟ ہاں، پروا نی کتک ما آنو۔ کتک ما آنو ہے۔ اس ویلے نا اتھا گھاہ شاہ کپن ہوسی نا، اس ٹائم بنا ٹلی اپسن۔ تا ڈھوک کت آ تھاری؟ ڈھوک سیمکور ہے، دوبجی تو اوپر۔ دوبجی تھی اوپر ہے؟ سیمکور واہ پچھے جڑو بڑو میدان ہے۔ ہاں، سیمکور لاسٹ پنجال ہے۔ لاسٹ پنجال ہے؟ ہاں، لاسٹ۔ نہیں، دوبجی کا کہ کھبی سائیڈ کے؟ دوبجی تو سیدھا پچھے۔ سیدھا پچھے؟ ہاں، سیدھا پچھے۔ وہ پچھے میدان ہی آوے نا، ہوں گیو۔ بیک سائیڈ۔ میدان پچھلے سائیڈ آوے، دوجی رائٹ سائیڈ۔ اچھا، میدان رائٹ سائیڈ آوے؟ ہاں۔ ٹھیک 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 ٹھیک۔ ہوں گیو میں ات میدان ما، تا بڑو سوہنو میدان ما ایسا لگا ایسا گلمرگ ما آ گیو ہے۔ ہاں، بالکل۔ جائی لگا نا، ات پچھے ایک سر بھی ہے۔ بالکل۔ یا جا بھیڈ اس کی نس گئی ہے، یا لگن لگے، بھیڈ موڑ لگے۔ تم ان کی بولی تکو بھیڈ ڈکن کی، یا منہ چوں جڑی واز کڈے نا، اس نال بھیڈ سمجھ جاوے کہ یا منا موڑا لگا ہوئے، میرا مالک ہے۔ دو بھائی لگا ہوئی ہیں بھیڈ شیڈ دھون واسطے۔ بڑو گارو کی یہ بھیڈاں نا، جڑی ان نا گندی ہوئی وی ہے، تا وا صاف کرنے لگا ہوا، تا اس کا بعد اور دساں دناں بعد انہاں نا چڑھ جانو ہے کت، ڈھوک ما چڑھ جانو ہے۔ تو بھائی، ویڈیو نا زیادہ سے زیادہ لائک کرو، کمنٹ کرو، بھراواں نا شیئر کرو، تاکہ باقی لوک بھی تکیں کہ کے جو کلچر ہے یا گوجری، اپنا گوجری کلچر کے جو ہے۔ ایک گل دسو، تم گوجر ہے نا؟ ہم گوجر ہیں۔ پالا بھی چارے نا؟ پالا اتنی چارتا، چھ پر۔ پالا ادھر چارے۔ تھوڑی رہی ہے نا موٹی۔ تکے تم یا کسا پارو شارو ڈکے، کیونکہ سارا پارواں آئی دھونو ہے، آئی تے۔ یو وا بھائی گوجری لائف۔ کے جانے تم گوجری لائف کے بارے میں؟ بڑی سوہنی لائف ہے بارے۔ اس بیگ کا کولو نہیں، بیگ کا کولو۔ اتنے تو دوستو، آج سی اے ماڑا ولاگ، تا تساں کسا لگا تا می کمنٹ کری تا ضرور دسیو۔ تے ماڑی ویڈیو کی لائک بھی کریو تا شیئر بھی کریو تا سبسکرائب بھی کریو، دوستاں نال شیئر بھی کریو تا سبسکرائب بھی کریو، تاکہ ماڑی نوی آنے والی ویڈیو تساں توڑی پجی سکے۔ تے می دیو اجازت، تا اللہ حافظ۔ تکو تا اے کسا چائی تا لگن ڈابی بھی سٹن۔ اے دیکھو، پارو ایسا جانا ہی نہیں پانیا وچ۔ پارو ہی لگا پانی ٹھنڈا۔